L'enségnàn avèitse eun mèinoù é lèi di Zip, si mèinoù dèi di lo non di mèinoù a sa drèita. Féyo eun ézemplo. Zip. Valérie. Bien. I contréo, can di Zap, lo mèinoù dèi di lo non de si lèi que l'a a sa gotse. Zap. Rémi. Bien. É can di Zip Zap, le dou mèinoù que son en face se dèyon tsandjé place. Zip Zap. Voilà, à vous de vous amuser. Ravaneun, comme l'on fé ren pe te gavé di pastis, ca y a pas pe lo meur de la tortille, l'onze très soumise. Mais si presta montésima. Ravaneun, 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 baille-me ton cœur. Ravaneun, Ravaneun, amba l'eureuse princesse blonde, arbe vieille de bleu velours, ni trésor la pou senti. Usance de notre chanson. Ravaneun, comme l'on fé ren pe te gavé di pastis, ca y a pas pe lo meur de la tortille, l'onze très soumise. Mais si presta montésima. Ravaneun, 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 baille-me ton cœur. Rei, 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 a Ravaneun, ta contà la conta a no fèille, Gadeun é Pou, non en fanta co d'un dragon. Usance de notre chanson. Ravaneun, comme l'on fé ren pe te gavé di pastis, ca y a pas pe lo meur de la tortille, l'onze très soumise. Mais si presta montésima. Ravaneun, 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 baille-me ton cœur. Ren que vo, ren que vo, avouì la bouta magique puissante, arrevée depuis à sauver, notre cher Ravaneun. Usance de notre chanson. Ravaneun, comme l'on fé ren pe te gavé di pastis, ca y a pas pe lo meur de la tortille, l'onze très soumise. Mais si presta montésima. Ravaneun, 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 baille-me ton cœur. Ravaneun, comme l'on fé ren pe te gavé di pastis, ca y a pas pe lo meur de la tortille, l'onze très soumise. Mais si presta montésima. Ravaneun, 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 baille-me ton cœur. Soleil. Mèinoù, vo vo rapelade de ieu no sen arrevó lo cou passà deun la conta? Ouè, adón la conta pou continué. Pe dou cou l'an tsertchà de terié foua Ravaneun de la tor. Lo premié l'ie lo montagnard José Leixabeité, é lo secón, Savèn la Mofa, l'omo sarvadzo que tchape lo dahu. Mi ren da fie, son po arrevó a libéré Ravaneun. Adón arreva an dzovea di veladzo, Sofie la bon-a berdzie, que euncó llieu tente de libéré la noutra Ravaneun. Sovèn Sofie l'ayè pensó a comme sové-la. L'ie po eun espèr de montagne é cougnichave gnanca bien le pochón magique, mi euna baga sayè fie fran a modo. Vardé le bitche é le dréché. La coteuma s'occupave renque di vatse é di tchèvre. Mi seutte son po fran utile pe monté canque i sondzón de la tor. N'ayè renque an soluchón. Euna lejande contave qu'i sondzón di Mont Crabeun, entre Arnà é Perlo, restave eun dragón avouì dave grousse-z-ale que l'ie bon de volé llouèn é vito. Faliè alé lo prendre, lo porté i beui é aprendre a lo guedé. Vito, vito, Sofie arreva a tchapé lo dragón de la montagne. To d'eun cou, monte su salla drola de bitche, pren le bride é se sopèn de tèra. Volon, volon pe tota la valada, tanque a la tor de Ravaneun, la sin-a préizón. To sembla alé pe lo miou, é canque a eun certen pouèn lo dragón stragne, etchoù! Di nou di dragón chorton dave grousse flamme que beurlon lo tète de la tor. Avouì to si foua é si feun, l'é fran po possiblo de s'aprotché a la fenitra é libéré la poua Ravaneun. Dispéréye, Sofie la bon-a berdzie é lo seun dragón tornon i veladzo. Fo jamì oublié que le dragón, can stragnon, croton de flamme di nou. Combien de fois on a cherché alors de libérer Ravaneun ? Canque ara tri cou l'an prouà a soéi Ravaneun. Chi cerca questa volta di salvare Ravaneun? Si cou l'é Sofie, la bon-a berdzie, que tsertse de sovì Ravaneun. Pourquoi Sophie était convaincue de rejoindre Ravaneun ? Perqué l'aroué a voléi su lo dragón. Pourquoi elle n'a pas atteint son but ? Perqué lo dragón l'a hagnà de flamme su lo tète de la tor. Tu ensemblo, paisano, tu ensatto, ben cognano, tu na zava de seji, tu canaro de perni. Allô? Na, me win dragon, de sisse bè, de sisse lo. Na, me win dragon, de mezze de candilo marron. Tu la reina di la si, tu na feie se bibi, de zaveille l'or de son, de renoille de bidon. Allô? Na, me win dragon, de sisse bè, de sisse lo. Na, me win dragon, de mezze de candilo marron. Tu reina un blan lapon, un chevrèio trigadon, tu anzenta le massoula, tu lo vol de na paioula. Allô? Na, me win dragon, de sisse bè, de sisse lo. Na, me win dragon, de mezze de candilo marron. Na, me win dragon, de sisse bè, de sisse lo. Na, me win dragon, de mezze de candilo marron. Mèinoù, deun le séance précédente n'en aprèi eun mouì de non di bitche. Salle que reston i mitcho avouì no, salle sarvadze é co salle fantasteucque. Fièn tchica d'odre. Quenta l'é la bitche que no acapèn a la bataille di reine? Vincent, lo so? La vatse! Quenta l'é la bitche que grimpeuille su pe le montagne é que l'a de grousse, grousse corne? Sylvie? Lo tsamos? L'a de grousse, grousse corne. Lo boc? Lo boc. Queunta l'è la bitche avouì da tsambe pi queurte di-z-atre? Eliseo. Lo Dahu? Lo Dahu! É queunta l'è la bitche que drumme su lo chofà to lo dzor? Valérie? Lo tsat? Lo tsat! Queunta l'è la bitche que l'a renque an corna dessù la tita? Vincent, te lo so? L'unicorne! L'unicorne! Queunta l'è la bitche que riste dedeun an barma é l'è todzor malechà? Sylvie? L'ommo sarvadzo? Na, l'è po l'ommo sarvadzo, l'è an bitche. Lo? Lo grondzo! Lo grondzo! É queunta l'è salla bitche que can l'è contenta sopatte la cua? Eliseo, te lo so? L'è lo tseun, lo tseun. Lo tseun! Queunta l'è salla bitche que creute de flamme di nou? Valérie, te lo so? Lo dragón! Lo dragón! Adesso, bambini, faremo il gioco di Sentì di Dahu, il sentiero del Dahu. Dovrete, uno per volta, fare un percorso seguendo le impronte che trovate dei piedi e delle mani. Adesso vi facciamo vedere. Pià, pià, man. Pià, man, man. Pià, pià, man. Pià, man, man. Le pià, la man, le man, lo pià, lo pià, le man, la man, lo pià. Ouè! Bravo, Vincent! Mèinoù, sen arevó i djouà Qui si dzo? Pour jouer, il faut préparer un petit billet sur lequel on doit écrire le nom d'un être fantastique ou bien d'un animal domestique ou d'un animal sauvage. L'enfant doit poser le billet sur son visage, sur son front. On ne doit pas lire. L'enfant doit alors poser des questions pour chercher à deviner l'animal qu'il y a sur son visage. Les autres enfants peuvent répondre seulement oui ou non, en patois évidemment. Le-z-ale, na, na, na. La crita, na, na, na. Le corne, na, na, na. Lo nou, ouè, ouè, ouè. Lo nou, l'è de mé. Mersì, me-z-amì, mersì petchoù, mersì petchoude, mersì mèinoù, métresse é métre, pe èi acoutó l'animachón di Concours Cerlogne 2021. La conta de Ravaneun fenèi po sé, comme fenèi po sé l'amour pe la noutra lenva, pe lo patoué. Se vo lamade itre eun dragón, vo lamade resté dedeun la voutra barma, vo dèyade lamé la lenva de la voutra téra, lo patoué. Se v'ide Ravaneun é vo lamade la voutra tor, dèyade cougnitre la lenva de la noutra réjón, la Val d'Ousta. Lo patoué, continuade a lo prédjé. A no revire bientoù. Tanque! Ravaneun, comme no fèrèn, pe te gavé di pastís, caille a ba pe lo meur de la tor, ti l'onze trèsse mis. Mé si prèsta a montèssime. Ravaneun, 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 balya-mé ton tcha, un concours. Ravaneun, comme no fèrèn, pe te gavé di Ravanan, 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 balla-me ton tchad, sofle.